Ame lupa like. Ame lupa dibarek jempol. Ame lupa di-subscribe. Dikomen. Mati. Kak mai ko bamalam nak tang tumalam tu. Bamalam ka Da Nikong aku, Pa, tumalam koa. O, bamalam ka Da Nikong. Au. Samintak ko nam ti tu. Toke nam ti, Pa, aku mali. Kak mai ada mutu itu. Aga gatah tumare, Pa. Oh. Motor sabuah, ku mali HP sete. Au, Pa. Cukup nang ke duitnyu koa mali motor tu? Murah harga motor nang, Pa. Oh, murah. Au. Mulai. Mali HP nang ko mali koa tu. Apa ne nyade? Iya, Pa. Ko. Oh. HP-nya. Au. Samsung. Itu apa tu? Au. Au. 500 tokenya ni. Au. Au, ada ke uga mai nyamu apa tu? Ada ke nang balagu Dayak tu HP-nyu koa? Coba bunyian, Manak nangaknya tu. Au. Ada lagu Dayak ini. Au, ada lagu Dayak. Au. Lagu Dayak baru ke lagu Dayak lama tu? Baru, nang lama ada, Pa. Oh, ada daman. Au, ada daman. Ah, itu apa tu? Au. Nangaknya kita. Au, nangaknya Manak. Ubah munyian. Au. Bunyi apa? Edo bunyi, Pa. Sidi edo bunyi tu, ha. Au. Au. Nenak bagambar. Au. Idupannya ada di dalam. Au. Ngisap-ngisap, Pak. Repo ngisap, Pak. Nah, masuk, Pak. Pada, Bang. Nanak bosong, Pa, gatah nang kunimbang tumare koa. Ya, nanak itu. Nanak. Aku payah ha bani satu. Au, ya, ku mali motor kan 1,5 juta. Mali HP lain 500. Au. Au. Nak tako wa. Nah, pas. Ah, aku anu. Bu. Kau. Ada sama, Bang. Kaulah duduk, Bang. Oh. Ini kabar sih. Baik. Itu lagu. Oh. Mali ke HP? Mali. Oh. Oh. Ini mau mabak ko basaro. Mai basaro ti? Anak naung. Mama tu. Au. Iyalah. Je. Basaro. Je. Bawa baju ada, Bu? Bawa baju. Oh. Habis ke? Bawa baju. Oh. Sok tak ada. Oh. Tanah basah apa tiba? Nah, tuha. Au. Bagi mo sa ka umah Manak nai. Au. Au. Sa ka paku aku basaro de boh, Pa. Au. Basaro mang ayuk, ayung koa maba kau. Au. Di pakua nje ranang bu. Jelah. Nje. Kepada apa ku de? Au, pada. Au. Pak, kami dah ampus ya, boh. Au, ampus bah, tuha. Au. Au. Je. Pasok ka kadap nggit, Pak. Au. Au. Ada. Je. Au, ampus. Au. Di ka umah Dea ni, boh. Ada ni ka umah ni. Ni dah betul-betul begitu. Dea. Ada ka dalam. Tamaklah. Au. Kak Mede tipa tuha. Ada ka dalam. Duduklah kau boh, aku ngeteknya. Au. Dea. Ahe, Pak? Ada dalam pasal. Sai? Ayo. Oh, Lenggot. Ahe kabarnyu, Lenggot? Baik. Kau ahe kabarnyu? Baik uga. Dea. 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 Oi, Dea. Tamaklah. Buat kakai adalah rumahku sama. Oh, kakak dak nang nyaman, basah mak meja. Tinggal nyu barang kakai. Dea. Jadi, kak mai, kak mai. Kak mai ya me? Gina na, dulu mama kita gitu. Apa? Kak mai deh, kami nak dulu deh. Ngahe ada basah? Au. Dulu basah. Basaro kak mai? Entah ya, nunggu ya jadi nak bahagia lama kain saya. Apa? Yang pastinya. Kula aku dulu sampai bapadah kak Wek, kula main gali ia bera lama Dea. Apa dah duduk naik? Tapi kan dah canggih, tinggal chat. Tinggal chat, tinggal telepon. Wekku nak bah HP. Oh, apa? Au. Au. Ahe kabarnyu atakng kain koa, Duru? Aku mabak kau basaroh mang Nikong ya, kadek kau mau bah. Oh, aku bapadah kak Pakku lah dolo. Au lah. Kau ampusan, Got? Nah, aku nak nauan kak mai diri ampusan yan. Tanyalah. Tanyalah kak dulu. Kak mai, Duru, di ampus? KJB. Entah ya, mau ke. Mau ke, hei. Kayak kita mau ke, mau ke. Mau ke. Aku masalahnya nape bapadah aku nian. Padah ni nah. Au. Njelah di ampus, cuman nak lama boh. Oh, nak lama-lama. Oh, boh. Nje. O Pa, baya basaro mang dayungan ini ya. Oh, baya bah, tapi salah magi lah. Au. Jelah nang diri. Ari dah siap gumare, aku. Nje nang lah. Ayo. Ketua, kau basaro boh. Kena basaro. Oh. Oh, yes. Udah, pas pernah nampak je. Au. Hati-hati boh. Au. Mana kah? Au. Kabar kan siap magrib je. Nak Duru ah. Aku mang Lenggot ya, pakai motor ayungnyu. Au. Soalnya tabe uga ditele urang radang. Au. Au. Bisa ke kami make motor, Nikong, mang Lenggot? Bisa. Pakailah. Au. Jalan, ah? Jalan, oh, jalan. Iya, iya. Naiklah, Nang. Iya, Nang. Baik, saya jalannya. Iya. Tinggal aja pada. Eh, kalau dari Au, Dea, Dea. Dea kongkong ka naun. Jalan-jalan ka naun. Ada bakal mikir akal. Au. Tak cuma apa. Nang kita gimana dengan motor? Ada yang tambah tahu apa motor? Au. Jalanlah deh kita. Bukan, ame lalu situ ah. Jalan. Oh, Bang, jantung naik, tak ketus. Ketus, Bang. Pane pulang nak batambang. Au. Aku enggak nang ngurus, tak tahu. Sama kayak babi. Dia nak ni, santai Dea. Kongkong, Dea tu. Dah bamotor kau, Duru ah. Au, mali ni, bos hari koa satu timbang gatah. Dah ada ke nang ba-HP, Duru? Ada. Oke, kau nomor HP-ku, Dea. Boleh bah. Ngomong arinya dah gumare. Ke nang di pulang. Ayolah. Iya, iya. Di paheti Duru, kau kan tetap Dea. Kita, Nang. Oh, diri rami-rami ke? Rami-rami, rami-rami. Ya, Beb. Hei. Mae kau ti? Anu, ampus ka tuhaku de ti, ai dalam. Payah nyabarang. Iyalah, aku je tahu je. Iyalah. Payah bang, ampus ka tuha anu. Oh, ai dalam koa. Kok bajalan lagi ampus nanti. Au. Rame awak tu. Tadi kau ni han mau bahasa awak pun kita. Iyalah aku. Oke. Ayolah, karajanya lagi. Motong. Lagi baik motong. Memang bau. Hari ini lagi fokus kai. Nek lah. Je. Kau tu kau. Sama. Waktu kau. Ui. Ahe kabar ti? Kabar baik. Iyo ka. Ahe kabar kita nian ti? Aku nen tadi ampusa ka tuhaku de ti. Oh, ampusa ka tuha. Ai dalam ka jembatan neo. Oh, au. Empat pakai cerita. Batamu mang Duru, oh, basaroh ka kita, no. Oh, au. Lantas. Au, baik, Bang. Au. Nda ko lama basaroh ka radang tuha. Payah pa aku maba Dea tadi. Oh, maba Dea? Au. Oh. Bai, bai lama-lama mabanya. Gali paknya bera nae. Oh, pak koa. Au. Oh, au. Malumlah paknya, abangnya nang garang. Ada ari pa aku nya mera pa. Oh, au. Au. Oh. Sae dia koa? Ayungku nang sikolah ka Anik dee. Mae? Saring Kuyang. Oh, ka Saring Kuyang. Au. Aku kan biasa motong, batamu mang ia ka maraga dee. Kenalanlah jadinya kan. Au. Ka mantap pula. Wah, banyak ikannya, wah. Aku mani ni, Dut. Di nape ti, bro, oh. Ya, di mani dee je. Jelah. Oh. Padah ka pakku deh. Au. Kak. Hei. Ada ke di bapokat? Oh. Ada bah tuha, pokat alus. Oh, nilah kayaknya. Au. Ya, ada sangat ai dalamnya. Au, ada tuha, nang ka kantung. Au, je nang Dut di mani. Jelah. Je. Ya. Ka baju deh, Bu. Au. Je. Mati masang pakan ka kai no. Au. Je, nak masang, Bu. Aduan ka rumah. Ni anu ti pa. Iya, tuha. Au, mani ya kita ngwati. Au, mani. Mani. Mani, Bang. Terus nak pokat, Pak. Au, baik, Bang, Bu. Ikan. Aja isu. Ka isu, eh. Oh, Bu. Au, wah, ada, Bu. Tadi lagi. Au. Pokat ni. Nah. Ye, patu kami nang pokat ni. Au. Ye, Pak. Au. Ka maenya, Bu? Potongan juga, Bu. Nanam sawit kai. Ada. Tadi masang pakan ni. Dia masang pakan ni. Oh. Pokat itu. Ya, ya, masuk, Dut. Baik itu. Memang ka alit wah anu kita. Potongan tu apa? Oh. Bola, payah. Dipotong. Payah motong, ai dalam. Sawit nen nebet lagi kan. Kau masih sekolah? Masih. Masih sekolah kan? Ka anu nam ku sekolah, ka Pahauman. Pahauman. Ini ngabatan naik apa tiu? Banyak ikannya ni, Bu. Buat ni. Eh, terus? Oh. Ini ikan ngabat. Wah, salah ini kita. Iya, Bang. Wah, ai pak udah habis, wah. Kati, Bu. Ati, Bu, mana naknya ni? Panen-panen nak acap ai, buruk buah nen. Sana. Iko, iko. Mana ai tuan? Baik, tuan. Kecil ngak kede ti. Ayo. Ye, mani dia ni tu. Ye. Anak isuk kede kan. Mami dua ni. Baik, Bu, mani ni. Ni kalau dia ni pasal. Oh. Kami ti ayungan. Oh. Nyaman mani koa. Nakin. Oh. Kate dia ada ulihnya ke? Oh, di ini. Sampah ini. Bai mau ikat ini di sampah ini. Nah, nah. Ikatnya. Dah loh. Dah jauh juga. Tuh. Nih, nih. Oh. Buang tu nen. Ha? Tinya. Tinya ja, pokat. Oh. Undang-undangannya. Tapi menurut saya itu dah habis tinggal. Di badinya kan. Anu ke tempat nen. Engka kuai. Tahu. Kai dingan ko, bro. Ini tuh mampu ku kai lama-lama. Saban tangen, ku ngira kucing nen. Nika kede ti. Nika. Ini. Tak paham nam, ka mae ko badiam? Sama. Sama. Oh. Kami ayungan no. Pecah, pecah tu. Angka. Anu di sekolah Malaysia nya tu. Ya, naik bajat rambut abu. Baru batamu tadi tu. Oh. Batamu mana kau maniak dah, kan? Mana? Buat tetap dah. Oh, lagi ya, nunggu dulu. Biar banyak ni kan. Ini saya ni. Oh. Ada pacar sikapnya enggak mau agaknya. Ada pacaran sangat ni. Oh, sangat. Dah hidup poket. Malam Minggu lagi. Kanal nyu ya. Jauh. Lupa aku, eh. Lupa lah dua ekor kan. Ada namu. Ini. Dah, dah, mai yo, Pak. Ai, eh. Ai, ya, salam ya. Dalam. Ah, tai koti. Au, ada ke kita namu ikan? Dua ekor ni, dua ekor. Au, ada gala tu ha. Au. Au. Ikatnya agi kait nang tu. Payah untuk nang aya. Bagi bukat lau nang. Inya no, bang ni ni. Sisir tu. Ada. Pak, ada sisir, Pak? Ada tu ha. Iya. Mai. Ini kada. Kusut buuk nian. Au, sisir. Kaca itu. Nah, ini aja. Kuya. Buat mana nak bakaca tu ha. Ini. Itu ko di dinyai han. Jadi. Buuknya nian kak dah kusut nu kunen. Banyak. Nak sengaja manyak nginya. Oh. Balik kabuk nyuka apa bayu. Oh, panian ba. Nak sengaja nen. Nian saknya anu buuk nian. Apa? Banyak modelnya nen, kayak penyisirnya nen. Lama bo. Lama ba. Ini ya. Ah, lama nen. Ganteng gak pakasa nen. Udah, udah. Ya, sisir kita lagi banyak. Ya, Pak, sisir, Pak. Sisir lah tu. Ya udah. Ya udah. Pian kita tadi. Au, au. Nah, pesan dot. Aja, je, ni mami gua lagi. Ada dia ke diti. Au. Ini dia pun dot, aku SMS kak dia ni. Oh, SMS ya dulu. Entah jadinya. Nah, ini ya. Nah, baju tak gila ni. Ni ada apa ni? Au. Iya dulu. Tak jauh. Oh. Minggu depan ke kan. Aku bagi lama kak kampung ni. Au. Lagi lama-lama ke? Pulang ah rencana nanti. Dah kemari ko. Pokoknya kembali ko, ko pilih ni. Malam lah. Bisa ni. Malam. Mega di dalam payah nak pulang. Makan dulu kan, tanam tu. Dalam mak. Mira nak ampuh ke jembatan kain tadi kan, ampuh sakan tu aku deti. Ampuh ai kan. Oh. Bau naik balik lah. Sudah lama nak pakai. Ini deh. Pakai. Ada buka pulang. Oh. Tak bisa ni enggak bau dua kali ni nan. Ampus kai. Jangan pulang. Oh, jangan pulang. Malam pulang aja ni? Pulang aku ni, pulang aku. Kau. Payah. Nang bapadah tadi. Ada man kau ba senter? Ada senter HP. Oh. Jadi, mulai-mulai jalan bamalam kak rumah ni. Oh. Dah, adik tongko aku pulang, bo. Au. Je. Ketika malam, bo. Au. Je, pa tu, adik tongko aku pulang, bo. Wapa kau ti. Pulau, payah ngapa pada ti. Au na. Au. Au. Nggih, bo. Nggih, bo. Eki, bo. Au. Maga. Sip, nak aku ngantar kau, bo? Nah, nanti, bo. Au, banyak ya. Au, banyak bajalan nang sama ku, bo. Au, bo. Ji, bo. Au. Nyaman nang ku kau. Wah, enak ahi. Au. Ha? Musik, ha? Oh, baya ba tu, ha? Sunyi abot main ba tu. Au, ba tu lah. Lagu tipe. Au, nang itu lagu Dayak. Jadi, ini tu. Lagu ini. Ini misalnya apa, yang Bang Supar masuk itu? Oh, mungkin juga lah tu, ha. Oh, iya. Au. Saya senang ini. Au. Iya. Lagu Dayak. Oh. Kasih apa? Tuh, au. Pangeduknya tuh, ha. Sudah akan yang baik, Pak. Au. Edo tuh. Kok sikapnya nyet, Pak, ya, Pak. Wak TB ya, Pak? Ah, Wak TB. Nah, manyak juga ini. Au. Au. Organisasi ini. Oh. Banyak nang baik tu. Abang dia udah masuk ke di dia, Pak? Oh, masuk TB nanya. Au. Oh, iya. Eh, di damanya ko. Au, entah. Nah, lupa nang mana tu, ha. Lupa nang salah namanya. Oh, au. Pasukan Merahnya ja dangan. Au. Oh. Mak. Ikau, eh? Wah, baduduk kan. Tama tu. Au. Kain duduk. Au, yang patah. Au. Wah, kena guna hidup api. Guna hidup. Au. Kita punya side ni yang kau binaknya. Au. Tama, kain duduk. Kabar sih, nak. Masarok kincangan nenek dingkayu di sebe. Manaknya ko. Oh. Au, dua hari ya. Au. Man, nggak ngelek. Au, nyaman lah. Hari pun dah sore tu. Dah jam 5 lewat. Lagu ingat deh suka. Au, dua hari kembang. Au, Bang. Kita, Bang. Au. Dua hari. Nenek juga itu. Tuh, lumayan.